ནོ་མོང་སོ་ད་རེ་གོང་དུ་གོ་མོ་སྲོང་ས་ལིང་ཇུང་སུ་སེ་ནོང་ཚེ་རིང་ཨོང་དེ་རོང་ཀབ་ལོམ། བུམ་ཨ་ཇོར་ཨོང་ལེབ་ཀ་ཨ་ལེམ་ཀར་ཏག་གེག་ཏོ་ལོམ་མད་སྲོང་རེན་ནན་ཨལ་དེ་ལི་ཀ་སི་ཉིམ་སམ་ཨ་ཏྲེན་ Viksit Bharat Yuva Sansad ཏོ་པེ་དར་ཇིང་མ་ཏོ་མོ། ལུང་ཏན་ཡུ་ཝ་སན་སད་ཟོང་དོ་ཨ་རེ་བོང་ཙོག་དང་ཨ་ཇོར་ཨོང་སོང་རེན་ཞུམ་ཐོབ་ཨན་མི་མོང་པེ་ཏིག་དེབ་ཀ་ཤུག་ཤོང་ཏན་ཀ་ཆུ་གུད་ཨ་ཐོ་ཀ་ཚ་ལིའུ་ཀ་ཡུག་མད་ནོང་ཞི་བོ་གམ། ཨ་རེ་ནན་ཇུང་གེན་ཨན་མི་ནོར་ཨ་ཟུག་ཀ་ཨ་ཇོར་ཨོང་སོང་ས་ཆོ་ལུད་ས་ཏན་ཀ་སག་ཐོབ་མད་ནོང་ཞི་བོ་གོ་ཏོ་མོ། ཀོ་རོ་ན་ཁེ་དག་ཨ་ལོན་ན་ཧན་མུ་ཐོ་ཀ་གུན་ལ་ 300 ལིང་དེ་ནོ་ཌལ་ཐོ་ས་ཏོ་དོ་ལིའུ་ཀ་བོང་ཙོག་ལོང་ཏོ་མོ། གུན་ལ་ ལིང་ཇུང་ཨན་བུམ་ཇུང་གེན་ལིང་ཇུང་ལོམ་མད་ 75,000 ལེན་ལ་ཨ་ཇབ་ཨ་ཇོར་ཨོང་སོང་ནན་ MY Bharat portal ཀ་དོ་དོ་བི་ཌི་ཡོ་ཀློང་ཏོ་མོ། ལིང་དེ་ཨན་ལིང་ཇུང་ཐོ་ཨ་ལོན་གུན་ལ་ལིང་ཇུང་ཨན་བུམ་ཇུང་གེན་ལིང་ཇུང་ལོམ་མད་ན་ཧན་བུ་ཇོ་སམ་ཡན་བུ་སོང་ཡང་ནེ་དོམ་སོམ་ 108 ཨ་ཇོར་ཨོང་སོང་རེ་མི་ནོར་དྲན་དོ་ཀ་ཨ་ཀ་ ལིའུ་ཤོང་ཏན་ཀ་ཞིམ་ཏོ་མོ། ཨ་ཀ་ལིའུ་བུ་སོང་ Ek Rashtra Ek Chunav ཨན་ Viksit Bharat པོང་ཀ་ཨ་བེད་ཨ་བེད་ཐུ་ནོ་ཨ་ཐོ་དྲན་དོ་ས་རིང་པེད་ལེབ་ཀ་པེ་ཡུག་པོང་ཀ་ཆོ་ནོང་ཞི་བོ་གམ། ལད་བུ་ཨུང་སི་ཡག་ཀ་ཏུ་ནོང་ཞི་བོ་ཙམ་ཚ་ཀ་ Viksit Bharat Yuva Sansad ཨ་ཆི་ལོ་ཨན་མི་ནོར་ཨ་ཇོར་ཨོང་ཨ་ཆི་ལོ་བི་ནོང་ཞི་བོ་གོ་ཏོ་མོ། ཨ་བ་རེན་ཇུང་ཀ་ལིང་ཇུང་དྲན་དོ་ Viksit Bharat Yuva Sansad པུར་བུ་པུན་ཇིང་སི་ཡག་ལིང་ཇུང་པྲོང་ཛུམ་ལི་ཀ་ལུང་གིག་ནོང་ཏོ་མོ། ཆོ་ནོང་ཏོ་པོ་ཕུ་ལི་ཏིབ་ནོ་ཀ་ཨོ་རི་ཚོང་དོ་སི་ཉིམ་ཀ་ཨ་ཀ་ལིའུ་ཐོ་བུ་སམ་ཏིག་ཀ་ཨ་ཇོར་ཨོང་སོང་མི་ནོར་དྲན་དོ་ས་པོང་པིད་ས་ཏན་ཀ་ཞིམ་ཏོ་མོ། ན་ཧན་མུ་ཉེད་ཕྲོན་བུ་ཨན་སམ་ཕྲོན་བུ་ཐོ་ཐུབ་ཏོ་བུ་པ་ཀྱུང་ལིང་དེ་ས་དོ་སཏུ་ཏི་པྲ་དྷཱན། གོང་ཐུག་ས་རེན་ཉུ་ཀེ་ཇ་ཆེ་ཏྲི་ཨན་ནམ་ཅི་ལིང་དེ་ས་མར་ན་ལེབ་ཅ་ནན་ལིང་ཇུང་ས་གུ་ལོན་མད་ནོང་ཞི་བོ་གམ། གུ་ལོན་ཀ་ཏག་རེན་པྲེམ་སིང་ཏ་མང་ནན་སི་རོང་བུ་ཛུ་ག་རི་གོམ་བུ་ས་ 12 གུན་ཛང་རིན་པོ་ཆེ་ཨན་ནེ་པཱལ་ལོ་མ་ན་ཅུན་ལ་ཏོ་པོ་ཏུར་ཀོ་ཇམ་ཉང་རིན་པོ་ཆེ་དེབ་ཀ་ཙམ་ཏོ་མོ། ཨ་རི་ཙམ་ཚ་ཀ་སོང་ཡོ་བོང་ཆི་ས་ཀར་ཏག་རེན་སོ་ནམ་ལ་མ་ལ་ཆོ་ནོང་ཏོ་མོ། ཨ་ཙམ་ས་ཏ་ཚ་ཀ་གུན་ས་རིམ་ཏོང་སོང་ཡོ་ཏར་གེད་ཨ་ལོམ་ཏོ་ཅུན་དེབ་ཨན་ཨ་ཟུག་སག་ཅིན་ས་གུང་ཆིང་ལམ་ཀ་རིང་པེད་མ་ཏོ་མོ། གུ་ལོན་ཀ་ཏག་ནན་ཏོ་དོ་ཕེས་བུག་པེཇ་ཀ་ཨ་རི་ཛོང་ཏོང་ས་རིང་པེད་ནན་ལོ་མུ་ཨ་ཙར་ས་ལིའུ་ཀ་ཡོག་ཟུག་བན་མ་རོ་སོང་རེམ་སོང་ཡོ་ནམ་ཤེམ་ཉུ་སག་ཅིན་ས་ཏར་གེད་མ་ཅོང་ཏན་ཀ་སུམ་ཞིག་ལུང་མ་ཅོང་ལིང་ཀོ་མ་ཏོ་མོ། མི་ནོར་བོང་བིག་ས་ཨ་ཇོར་ཨོང་ཨ་ཟུམ་ནམ་ཅི་ལིང་དེ་ས་ཡང་གང་ཀ་ལ་བོ་ཨ་རི་དོ་ས་ཚུ་ 12 རེན་ནན་ལུང་གིག་ནོང་ངམ་ཏོ་མོ། ཨ་རི་སི་ཉིམ་སམ་སང་ཏི་ངོན་ཆེ་བུ་གམ། ཨ་ཟུམ་ལོམ་ཀ་ཡེམ་ཀོ་བི་ལུང་རང་གང་ཡང་གང་ས་ MLA ལེབ་ཀ་པྲོང་ཟུམ་ལི་ས་ལྷན་ཐོབ་ཁི་དོག་རེན་ཉུ་རཱཇ་ཀུ་མ་རི་ཐ་པ་ནན་ལིན་ཀོ་མ་ཐུ་པ་ཡང་གང་ནོར་ཀོར་ཏ་གྲོད་ཀོར་མོམ་ས་གུ་ལོན་ཀ་ལུང་གིག་ནོང་ཤི་བུ་ཨ་ཟུམ་ ལིང་ཇུང་ཨན་ཨ་སམ་ཏི་ཀ་པུམ་ཇུང་གིན་ལིང་ཇུང་ས་ཨ་ཇོར་ཨོང་སོང་ནན་ཨ་ཀ་ལིའུ་ནོང་ངམ་ཏོ་མོ། རེན་ཉུ་ཐ་པ་ནན་ལིན་ཀོ་མ་ཐུ་པ་བོ་ཊན་ནེ་པཱལ་ཨན་ཨི་རན་ས་ལ་མད་ན་ཨ་རི་ཀ་ 176 ནན་ཨ་ཀ་ལིའུ་ནོང་ངམ་ཏོ་མོ། ཨ་རི་བི་ཀ་ནོར་ཀོར་བོང་ཆི་ས་ལྷན་ཐོག་ཀ་ Discover Rabong Cho-Dzo ཀར་ཏན་ནམ་ 2025 ལ་བོ་ཨ་རི་དོ་ས་ཚ་ 12 ན་ཨར་ཇིང་ངུན་ནོང་ངམ་ཏོ་མོ། སི་ཉིམ་ཏ་རོག་ཀར་ཏན་ས་གུ་ལོན་ཨ་རིམ་ལུང་ཏན་ཨ་ལེམ་ཨ་དང་ཀུ་མོར་ཨ་མ་མི་ཨ་ཟུག་པོང་པེད་རིབ་ཨ་ཉེད་ཨན་ live band ལུང་ཉེད་ནོང་ཤི་བུ་གམ། ཨ་ཐུབ་ནོར་ཀོར་ཨན་ཀོམ་ཟད་བོང་ཝེད་ས་ཏན་ཀ་ཨ་རི་ཀར་ཏ་ངུང་ཆིམ་བུ་ལ་ཐུང་གོམ་ཧུན་ཤི་བུ་དན་ཏོ་མོ། པ་ཀྱུང་ས་བློག་ཏ་གི་གྱེན་པན་དྲན་སངས་རྒྱས་ཏ་མང་ནན་སི་རོང་བི་རིང་ཏ་རི་ཐང་ Gram Panchayat Unit ས་ཀེ་ར་བ་རི་ཝར་ཀ་རེན་ཇུང་ཇན་བུ་ལི་དོང་པེ་ཏིག་ས་ལི་ཀ་ཚ་ཨོག་ཇིང་མ་ཏོ་མོ། ཨོག་ཇིང་ཨ་ལོན་ཨ་རི་ཕན་ཏོ་ཐུབ་བུ་སོང་རེམ་བི་ནོང་ཏོ་མོ། ཏོ་ཏོ་ལིན་ཚུ་ཀ་རེན་ཏ་མང་ནན་པེ་ཏིག་ས་གུང་ཆིམ་ཨན་ཨ་རི་ས་ཕན་ཏོ་ལོམ་ཀ་ཡིམ་ཀོ་མད་ནོང་ཏོ་མོ། རེན་ཇུང་ཇན་བུ་ལི་དོང་པེ་ཏིག་མི་ཚོགས་ས་ཀོམ་ཟི་ལིའུ་ཀ་ཆུ་ལུད་ཐོ་རེམ་ཨ་ཅི་ལི་དོང་ལུང་དུ་བི་ཤང་ཇུང་ཐུག་ས་རིང་ཏོབ་ས་ཤི་ཏོ་གོ་ཏོ་མོ། བུམ་ཇུང་ཐུག་ས་ཀ་ལུད་པེན་ཤན་པེ་ཏིག་ UPS སི་རོང་རེན་ནན་ཟུར་ཏོང་ཏོ་མོ། བུམ་ཇུང་ཐུག་ནན་ UPS ས་མི་ནོར་པེན་ཤན་ལ་ལོ་མུ་ས་ཐོབ་ལོམ་ས་ལིའུ་ཀ་ལིང་ཀོ་མ་ཏོ་མོ། Pension Fund Regulatory ཨན་ཏར་གེད་ཁོག་ཨོང་ནན་ཨ་ལོ་བ་ཏུ་ UPS ས་ཟུར་ཏོང་ས་ཏན་ཀ་ཤིམ་ཡིམ་ཕྱ་ཡིག་ལུང་ཡིག་ཏོ་མོ། ཨ་རི་ཤིམ་བུམ་ཇུང་ཐུག་ས་ཡུག་ཟུག་བུ་སོང་ས་སམ་ཏིག་ཀ་ཨ་ཚོགས་སོང་དེབ་ཀ་དེབ་ཏོམ་ཉི་ཏོ་མོ། ཨ་རི་པེ་ཏིག་ལོ་མ་ན་བུམ་ཇུང་ཐུག་ས་པ་ཅག་བུམ་ཚོ་ 23 ཡུག་ཟུག་བུ་སོང་རེམ་ཕན་ཏོ་ངུན་ནོང་ཤི་བུ་གོ་ཏོ་མོ། 16 ལིང་ཇུང་ཨེ་ཐ་ལི་ཏིག་པོང་པེད་ཀ་གོང་ཐུག་ལིང་དེ་གུན་ལ་ཅེམ་པེན་ངུན་ཏོ་མོ། རེན་ཇུང་ཨེ་ཐ་ལི་ཏིག་བོང་ཟུམ་ལོ་མ་ན་ Reshithang sa Khel Gaon ka toso tu nong thopu inter Liangde pongpe ka, Renjung sa gun la Liangde sa gulon mat nong pachak 300 lembu songnun aka liu thomo. Liangjung ka alung sumi sa im muchok bat nong thomo. Aba sa sumi pumtong bongchinun botopu report nangchin, putbu chuchu 24 ka Gangtok un warwar liang sa gyapta sumi 22 degree Celsius record ngun thomo. Srong sa sulun abido chongmo.